Kardom, aphrangsi neli video mate neli channel along nangkelangdun verver akorte ingjir atum aphan ansitame choro pajirlo. Lapen neli nanglitum aphan isi birta kimi kevan do. Labangso birta abang ke lapulo jo. Karbi Anglong Singing Star 3 free online audition doji. Labangso along komatne korte ingjir atum kacheparty dunji ninghang abang do pulote cheparty dun iktha. Labangso along aron kapathik pon do. No entry fee, kechengsi lo. Lapen puthot song Hindi, Assamese and Karbi. Nanglitum labangso kacheparty along Hindi, Assamese lapen Karbi alunjirsi lun nong ikpo. Duration 60 second without track. Nanglitum labangso along video kachelam nangji ke 60 second. Lun kelun ahut abang nanglitum without track, lake music avepin pensi lun nangpo. The video shall be landscape mode. Mane nanglitum chini iklo ma, la video keshoot ahut abang hedi landscape mode avideo si chelam nangpo. Landscape mode avideo kechelam nangji abang ke lapulote. Lapulote nanglitum landscape mode pusi pupo. Labang kali do. Lalo. Adun thu, video quality not be less than 360p. Lalo. Submit your video through WhatsApp. Nanglitum labangso kachelam avideo abang kesubmit nangji mate kesend ik nangji anumber abang ke lalo jo. 7399354315. Labangso number alongsi nanglitum labangso video nanglitum kacheshoot tang mate kachelam tang avideo abang send ik nangpo mate lo ik nangpo. Lalo. Lapen neli nanglitum aphan pachinilang. Nanglitum la neli screen along piponlo, labangso screen along kepiponlo number along nanglitum 60 second kacheshoot mate nanglitum lun kelun ahut keshoot pon avideo send ik non mate lo ik non. Neli Smon Ronghang YouTube channel ahin pen nangpachinidun iklo. Ako nanglitum jongsi labangso video share jilang pote share ikvek tha, pachethang iktha, lapen like comment nangpi iktha. Neli Smon Ronghang YouTube channel aphan nanglitum nangsupport dun iktha, un anke neli ahin pen ta chiningrilo. Dei, kardom.